الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion limero enn de lapar de nou frer Gibran Lalmamed. Assalamu alaikum, Maulana, mo met kas sit, me bannla finn donn mwa mo par avan ki mo koumans peye. Eski mo gagn drwa ar sa kas la, ar sa kas sit la fer kourbani? Alor, pena okenn problem ki ou servi sa kas sit la pou fer kourbani, parski sa kas ki ou finn gagne la, li koumsi enn dimoun finn pret ou sa larzan la. Finn pret ou sa larzan la e tou le mwa ou pe rande. Savedir, eski mo gagn drwa pran larzan prete pou fer kourbani? Pena okenn problem ladan. Kestion swivant. Salam alaikum, mo aprann ki li haram pou enn misie met so pantalon anba so sevi. Ki ou rekomande pou bann seki travay dan ofis e ki paret bizar depi bann lizie bann lezot dimoun? Eski mo gagn drwa les li anba mo sevi akoz mo port enn soulie? Anonim. Alor, donk, toudabor, frer an Islam, nou bizin, antan ki mizilman, sey reflesi, be ki Allah, kouma Allah pe get nou? Eski Allah ankoler avek nou? Eski se enn dezobeisans? Gagn sa traka la avan. Bliye dimoun. Loner dan lame Allah. Si Allah kontan ou, dimoun pa kontan ou, tanmie. Si Allah dan ou kote e tou dimoun kont ou, tanmie. Si Allah so benediksion lor ou, ou pa bizin lemonn. Savedir, ou rod pou le plezir Allah, e pou gagn plezir Allah, ou bizin res dan so lobeisans. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met enn lalwa pou bann zom, se ki zot napa gagn drwa les zot pantalon oubien zot vetman trene andesou de zot sevi. من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. Selwi ki les so vetman trene andesou de so sevi, Allah pa pou get li zour qiyama. Dan lot hadis, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, ما تحت الكعبين من الإزار في النار. Tou bann vetman ki trene andesou d'enn sevi, li pou dan lanfer. Alor donk, li konpletman defandi pou bann zom, pe inport par larogans oubien san larogans, pou ki zot met zot linz trene andesou de zot sevi. Savedir, sa se ou pozision antan ki enn mizilman, pa fer li. Me pa anpes nou pou met nou pantalon o ra de nou sevi, savedir lamwatie. Ou pa bizin lev li lao. Si ou pe met enn pantalon, ou pa neseser kout li, oubien res li lao ou sevi, non. Li kapav vinn lamwatie ou sevi. Savedir, kan ou finn met ou sosir, ou soset, li lamwatie ou sevi, li pa fer defo li, dan enn fason de parle, kouma ou pe dir. Alor donk, li pou paret normal, li pa pou atir regar personn. Si ou met li lamwatie ou sevi, inshallah, pena okenn problem. Me pa les li trenn andesou ou sevi, par krint ki dimoun pou dir, non. Gagn traka ki Allah pou fer avek ou, si ou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Mo fer dwa ki Allah donn nou tou tawfiq, e ki Allah fasilit nou pou pratik so din, inshallah. Kestion swivant. Dan Soura 4, verse 154, ki regleman konsernan Sabat, de lapar de nou ser Tahira? Alor, as-Sabt, vedir isi, se enn lalwa ki pa konsern nou, oummat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou sak pep, Allah finn donn enn lezislasion e enn semin bien spesifik. Alor, bann Zwif ti ena zot lalwa, bann kretien finn ena zot lalwa, tou bann pep ki bann profet finn vinn ver zot, finn ena zot lalwa pou zot pratik zot relizion. Sertenn bann kiksoz li kapav similer, sertenn bann lalwa li kapav spesifik. Allah subhanahu wa ta'ala ti met enn lalwa pou bann Zwif, se ki zot napa gagn drwa lapes pandan le samdi. Samdi ki apel la Sabt. Sabat, savedir, dan langaz arab, samdi apel sa Sabt. Alor donk, pandan samdi, nou napa gagn drwa, bann Zwif pa gagn drwa lapes. Akoz sa, se enn zour ferie pou bann Zwif. Me ki finn arive, bannla finn trair Allah, zot finn fer koripsion, zot finn lapes pandan samdi dan enn fason degize. Alor, sa lalwa la pe koz konsernan bann Zwif. Li pena nanye a fer avek nou. Nou, dan nou relizion, nou gagn drwa lapes 24/7 dan ninport ki zour, inshallah, si nou lobzektif se pou benefisie avek sa pwason la. Kestion swivant. Enn long kestion, enn frer pe demande, ki so, enn belfi pe demande, pe poze, se ki so belmer ena enn problem avek li. Rezon de sa problem la, ena enn ti bizbiz, se ki belmer la, li panse ki belfi la inn ras so garson avek li. Savedir, aparaman, sa ki mo pe konpran, savedir se enn vie dimoun. Parski nou pa expek avek enn zenn belmer pou li ena bann lespri borne koumsa. Alor donk, li panse ki so belfi finn ras so garson avek li. Kouma sela? Se ke garson la inn al res kote tifi. E belfi la, li pe explike, li pe dir ke kote garson, lakaz sere, zot pe res ansam. Alor kote tifi, so papa finn donn li enn floor pou li tousel. Savedir, misie la, li ena enn floor, madam la, zot pe reste, vedir zot ena zot privacy. Pou set rezon, li'nn al res kot so papa, li gagn floor pou li. Me mama la pe interpret sa dan lot fason, savedir belmer la pe interpret sa dan lot fason ki tifi la inn ras so garson. So garson nepli parey kouma li. E pourtan, kouma belfi la pe dir, se ke garson la, li kontign vizit so mama, li kontign azir bien avek li. Ki konsey nou donn li dan sa ler la? Konsey ki kapav donn ou, se ke problem la pa avek ou, problem la se avek ou belmer. Ou misie ki bizin pran so responsabilite. Dan sa bann kiksoz sansib la, se ke ou misie bizin zwe so rol antan ki enn garson, antan ki enn misie. Fodre pa ou rant omilie ladan. Se pa ou ki lafot. Sef de lafami, se ou misie. Se ou misie ki bizin pran so responsabilite. Mo konsey sa misie la, se ke li fer enn gran dimoun vinn koz avek sa mama la, explik li. San ki ou rant ladan ou. Savedir enn imam, par exanp, enn alim, vinn koz ek sa mama la, explik li drwa enn belfi, pou ki li bizin enn privacy, e drwa enn garson ki li bizin fer lekilib ant so mama avek so madam, ki pa vedir kan, parski pa vedir kan enn tifi, garson la inn al res laba, savedir inn ras li, fer li konpran. Se sel solision, answit ou fer doua avek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mo pa konsey ou pou al rod fer explikasion ou, parski ou pou anpir lesoz. Fer enn imam explik sa mama la pou li konpran, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Janab. Eski enn misie gagn drwa rakont tou so problem, seki li gagne avek so madam, li rakont sa avek so kouzinn? Eski enn misie gagn drwa avoy bann mesaz ou call lezot kamarad tifi pandan ki so madam absan? Misie la, eski li pa panse ki madam la so leker fer mal? Definitivman, mo toutafe dakor avek ou ke se pa enn kiksoz fezab. Problem misie, madam, kouzinn ki vinn fer ladan. Sa li indik bann kiksoz ki move. Li donn bann move signal. Se ke ou kit tou dimoun dan lemond, ou al gagn traka, ou al rakont sa ou kouzinn, savedir li kree bann interogasion dan latet. Me nou pa les Shaytan aster anpir lasitiasion, nou pa al plis ki sa. Nou pa pans move. Nou dir se ke saki ou misie pe fer, li pa bon. Saki ou misie pe fer deryer ou ledo, ou pe koz ek bann madam, li pa korek. Alor donk, ou misie bizin ekout sa koze ki nou pe koze la, li bizin per Allah, parski enn madam, li ena enn drwa, li ena enn dignite, fodre pa ki misie la, li fer sa madam la santi ki li pena okenn valer dan so lizie. Alor donk, mo konsey sa misie la pou li per Allah, li retourn dan le drwa semin, li gard bann paramet ki Allah finn dir, li napa koz ek bann madam pou nanye. Si enn rezon ki so travay sa, la, li bizin, li gagn drwa koze, me selman dan limit ki Lislam permet li. Me rakont zistwar avek kouzinn, pena okenn rezon sa. Pena okenn rezon pou al rakont zistwar avek kouzinn, pou al rakont problem familial avek kouzinn. Ou anvi rakont ou problem familial, ou al get enn imam. Ou anvi rakont ou problem familial, ou pou trouv enn solision, ou kapav asize enn reynion de fami ant ou, ou madam, avek de dimoun saz, dan sa fason la ki rezoud problem. Me koz ek kouzinn deryer ledo, koz ek bann madam, tousala li pena nanye a fer avek din. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo dan enn problem, mo abit dan enn lakaz kot ena boukou bann eritie. Etandone ki mo gagn bann problem, eski mo kapav pran loan aste enn lakaz? Vi ki mo oule evit bann problem e protez mo bann zanfan kont bann move linflians anti-islamik. Jazakallah, de lapar de nou frer Zian. Frer Zian, ou rezon ki ou pe al rod pran loan, sa mem rezon kot ou pou gagn sa problem ki ou pe gagn la miltiplie par 100. Parski de bonn fwa, par bonn lintansion, ou pe rod kit sa lakaz la pou kapav protez ou zanfan, pou kapav evit problem. Me li bon ki ou kone, kan ou pou pran loan, ou problem, li pou anplifie. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فأذنوا بحرب من الله ورسوله." Donk, selwi ki kontign persevere dan lintere, dan lizir, anons zot enn lager ki Allah pou fer avek zot. Allah pou fer lager avek ou si ou pran loan. Ou pa pou gagn trankilite pou viv. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Le jour du qiyamah, koumsi ou finn frape par Satan. Kan pou get ou. Mem lor later, bann dimoun ki pran lintere, zot pena trankilite, Allah ras zot trankilite. Zot touzour dan stres. Zot pena lazwa dan zot lavi. Zot kapav ena enn gran lakaz, enn gran kanpman, enn kiksoz ki zot pran lor loan. Dimoun pe trouv sa extraordiner, me o fon de sa dimoun la, li pena trankilite. Li pena lazwa. So problem dan tou fason. Alor, si ou pe rod pran loan pou sove avek enn problem, alor se pa lasolision. Solision, per Allah kantite ki ou kapav. Lev lame avek Allah, dir Allah donn ou enn solision. Fer bismillah, demann Allah, Allah li reponn lapel. Fodre ou ena yakin dan Allah, ou ena sertitid, Allah pou trouv enn semin sorti pou ou. Allah dir dan Koran, "Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh." Seli ki plas so konfians dan Allah, Allah sifi pou li. "Wa man yattaqillah", seli ki ena lakrint pou Allah, "yaj'al lahu makhrajan." Allah pou trouv enn semin sorti pou li. "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Allah pou donn ou dan moman ki ou pa atann. Alor donk, respekte sa bann konsey depi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pou fer fasil pou ou, pou trouv enn solision pou ou, inshallah. Kestion swivan. Dapre sunna ki bizin fer, kan enn pros inn intikal, apartir fini fer lanterman. Apartir fini fer lanterman, erer ki boukou dimoun fer, zot fer lakaz ki finn fer lamor la kwi manze. Dal ek lanti, dal ek laviann, lerla tou dimoun vini, vwazin, vwazinn, tou vinn amize kot sa dimoun la. Sa li anti-islamik. Li anti-islamik. Sa ki dapre sunna, seki vwazin oubien lafami bizin kwi manze pou lakaz kot finn ena lamor. Se sa sunna. Savedir vwazin e lafami, zot kwi enn manze, zot vinn dan sa lakaz la, parski sa mama la, si so misie inn mor, sa madam la, so misie inn mor, li pena, so latet pa la ki mama li pou kwi manze. Li ena ti zanfan, li ena zanfan, li ena fami. Alor se lafami ki siport sa dimoun la. Minimem enn zour. Me aster si sakenn dimoun, sak fami, pran responsabilite, kone pa kwi manze pandan enn mwa. Gard to latet, repoz twa. Nou pou pran to responsabilite, tanmie. Me dan Lislam, se selman sa zour la ki enn dimoun, vedir, nou pran sarz, vwazin, vwazinn, lafami, et cetera. Zot pran sarz ki zot donn li manze sa zour la. Alhamdulillah, sa li meyer. Sa se premie kiksoz ki nou fer. Deziem zafer nou ena, vedir taziya. Taziya se kwa? Se ke nou vinn rann li vizit. Vedir nou donn li enn sipor moral. Nou vinn get li, nou vinn dir li, nou vinn donn li nou sipor, ki Allah pou fer fasil pou twa. Sa se taziya. Me apar de sela, pena nanye a fer. Lafami ki finn dan lakel, so lakaz, e finn ena enn lamor, li fer le deuil. Enn madam, li fer le deuil 4 mwa 10 zour, e enn lafami dan lakaz, zot fer le deuil pandan trwa zour. Apar enn madam ki marye, ki so misie inn mor, si enn zanfan inn mor, si enn frer inn mor, et cetera, dan sa lakaz la, dan lakaz la, bizin fer deuil pandan trwa zour. E se tou. Pena nanye pou fer anplis, pena okenn Fatiha, pena okenn khatam, pena nanye. Me si enn dimoun, so fami inn mor, san okenn relasion avek sa lamor la, li anvi fer bann sadaqat, donn manze, donn lasarite, e li dir Allah, "O Allah, mo pe donn manze bann dimoun pov." Non pa fer kouma sertin dimoun fer, amenn enn miadi lir, apre partaz enn ti bout banann, enn ti bout disik dan enn pla, apre fer lir Koran, apre fer doua, fer Fatiha, apre partaz briani. Sa non. Enn dimoun inn mor dan ou lakaz, e ou anvi tir sadaqa, ou finn al aste manze, oubien ou finn kwi manze, ou al donn ou pov. Ou dir, "Allah, sa manze la, sa sawab la, donn sa mo frer ki inn mor, mo misie ki inn mor, mo garson ki inn mor, mo papa ki inn mor." Oubien ou tir larzan, san ki ou spesifie bann zour, san ki ou met enn moman spesifik. Ou tir larzan, "O Allah, mo pe kontribie dan masjid 10 000 roupi, sa sawab ki gagne la, donn sa mo misie ki finn mor, mo madam ki finn mor, mo mama ki finn mor." Ok, alhamdulillah. Sa se bann kiksoz ki kapav fer sa dimoun la, li gagn rekonpans par la permision d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Eski enn imam kapav fer de khoutba Jumaa e lir de salat Jumaa dan mem zour, dan mem masjid? Akoz ki zis 50 dimoun pou gagn drwa fer Jumaa linteryer, dan masjid alafwa? Diverzans dopinion lor lakestion, eski gagn drwa fer, toudabor, kan nou get dan liv fiqh, dan enn lokalite pa gagn drwa fer plis ki enn Jumaa. Sa se prinsip. Dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok bann sahaba, dan enn lokalite, ena enn sel masjid ki fer Juma, ki nou apel sa Masjidul Jami'. Me azordi, sak kwin lari fer Juma. Pou de rezon. Enn rezon ki valab, enn rezon ki pa valab. Enn rezon valab parski nou bann masjid, li pa sa gran la, ki li kapav akeyir tou mousalli dan sa lokalite la. Sa, se enn rezon valab pou lakel ki, azordi, ena plizier masjid ki fer Juma. Me ena enn deziem rezon ki li pa islamik, se ke laplipar masjid ki monte akoz ena lager. Sa masjid la pa kontan sann la, li ranz enn lot masjid. Sa dimoun la, li pa dakor, li pa dakor avek sa akida la, li ranz enn lot masjid. Finalman, nou diviz oumat atraver konstriksion masjid. Azordi, mem ena bann fatwa de sertenn bann dimoun ki Allah gid zot, ena sertenn bann fatwa ki pe sorti, li depann kouma zot inn poz sa kestion la. Zot dir, ou nou gagn drwa mont enn masjid devan lot masjid. Ena bann zenn ki inn aprann, ena bann frer ki pe propaz din, ki swadizan lor Koran, Sunna, zot dir ou zot inn gagn fatwa. Ki fatwa? Si enn masjid la, li pa lor ledrwa sime, mo gagn drwa mont enn masjid vizavi li. Parski mwa mo lor laverite. Tou sa la, se bann fason pou diviz oumat, se travay shaytan sa. Me dan kontex ki ou pe koze. Alor donk, enn masjid selman dan enn lokalite. Me pou bann rezon pratik, kot pena swa, lerla si pe konstrir plizier masjid pou kapav akeyir bann mousalli pou fer Juma, alhamdulillah, pena okenn problem. Me lakestion fer plizier Juma dan enn sel masjid, mazorite bann oulama, parski sa se enn kiksoz ki nouvo sa. Lopinion mazorite bann oulama, se ke pa gagn drwa dan mem masjid fer plis ki enn Juma. Sa se lopinion mazorite bann oulama e sa se pozision bann oulama de Larabi Saoudit osi. Me ena sertenn bann alim dir, dan kontex ki nou pe viv aktielman, rezon Covid-19, alor sirtou ena distancing, ena sertenn bann oulama inn dir, wi, gagn drwa. Savedir, fer diferan ler Juma. Ou fer enn Juma midi edmi, ou fer enn Juma 1 er, ou fer enn Juma 1 er edmi. Me eski li permisib ki sa imam la mem fer mem Juma, de khoutba, de namaz Juma? Alor, personelman, mwa, mo dir pa gagn drwa. Kifer mo dir pa gagn drwa? Parski de Juma dan enn sel masjid, li deza debatable. Li deza debatable. Alor donk, pou aster fer enn imam fer de Juma, de khoutba, ena masla ki dir ki enn imam, li gagn drwa fer enn Juma dan enn masjid, apre li sorti al dan lot masjid, li fer enn lot Juma. Sa wi. Lerla lot Juma la vinn nafil pou li. Me la nou deza pe debat lor enn kiksoz ki deza size kontroversab. Fer de Juma dan sel masjid. Aster nou amenn enn lot issue, mem imam pou fer mem khoutba, kat khoutba dan masjid e de namaz Juma li tousel, la preferab, sa ki mwa mo trouv, mo lopinion, bazan lor parol de bann oulama, se pa invansion de mo par, se ke dan sa ka la, nou dir ke eksepsionelman, pou bann rezon distancing, wi, kapav fer de Juma dan mem masjid, dan diferan ler, me selman avek diferan imam, avek diferan imam. Savedir imam la, li fer imam ofisiel, li fer so Juma normal, li fer so solat normal, lerla sa deziem Juma ki fer 30 minit apre, oubien 15, oubien 45 minit apre, pe inport, dapre kouma zot finn trouv bon, lerla fer enn Juma basic. Ki vedir enn Juma basic? Fer enn dimoun deboute, li lir de trwa fraz, Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, li resit enn verse Koran kom enn rapel, e li asize, li resit enn ti hadis, imam ekrir lor enn paz ki bizin lir, lerla enn lot dimoun fer sa khoutba la, e answit li fer imam. Li fer imam pou sa deziem Juma la. Me non pa enn imam, li refer mem Juma, li refer sa. Sa, nou bizin, nou dir, parski dayer ena masla lor la, mazorite bann oulama dir pa gagn drwa fer de namaz, de mem namaz dan sel masjid. Ena masla lor la. Alor, pou set rezon, nou dir ke eksepsionelman, wi, akoz Covid, nou kapav fer diferan Juma dan sel masjid, sa osi li debatable, kouma mo pe redir, me selman, mem si pe fer sa, fodre pa ki mem imam fer li. Kestion swivan. Salam aleykoum. Sheikh, ki bizin fer ek bann vie Koran ki desire, de lapar de nou frer Khalid Hassan? Lopinion pli otantik, se ke nou bril li, nou pran li, nou met li dan enn drom, nou pa bril li an plin er, pou li pa anvole. Nou met li dan enn drom ki prop, e ki pa met okenn salte ladan, pa met okenn dese ladan, nou met ladan, nou vid lesans lor la, e nou alim li, nou bril li ziska li vinn lasann konpletman. Fodre ki li brile konpletman. Lerla, nou kapav dispers sa lasann la, parski lasann li nepli Koran lerla. Savedir si osi lontan ki li finn vinn lasann, finn vinn lapousier, pa apel li Koran. Sa se enn fason pli prop pou dispans sa Koran la. E ena sertin dimoun dir anter li oubien zet li dan lamer. Toulede, li kategorikman defandi parski ou pe anter li. Parfwa, ena bann dese malprop, bann delo malprop ki kapav vinn gagn avek sa Koran. Ou pou zet li dan lamer, demin li pou retourn lor rivaz. Alor, tousala, li konpletman defandi, ou desir, ou bril li, sa se pli otantik, parski Othman ibn Affan, radiyallahu anhu, kan ti ena konfizion lor sertin bann kopi Koran, li ti fer bril sa bann Koran. Alor, donk, Othman, li pli koni ki nou, se sa lasolision ki nou bizin fer, inshallah. Kestion swivan. Oustad, eski si enn dimoun ena det, li kapav fer kourbani? De lapar de nou ser Nusayha Nazir Ali. Normalman, li bizin akit so det avan. Det, se enn lobligasion irzant. Me selman, si enn dimoun, li dwa so vwazin enn larzan, vwazin la dir, "Non, non, apre to donn mwa li, fer to kourbani." Pena okenn problem. Si selwi ki ou dwa li, li pa pe insiste, oubien li finn donn ou permision, oubien ou trouve, "Non, be, la mo pa pe kapav, mo pena larzan la dan mo lame, dan trwa zour mo pou gagn larzan pou rann li," be pena okenn problem. Me si ou enn dimoun ki ou pena larzan, ou dwa enn dimoun 15 000 roupi, ou anvi fer kourbani. Si ou fer kourbani, ou pa pou ena larzan pou retourn li. La ou pa gagn drwa fer kourbani, ou bizin retourn li so det, ou retourn li so larzan ki ou dwa li. Kestion swivan. Mo ti anvi kone eski enn mezir exak, konbien met nou bizin pou aste pou nou kafann. Li depann ou grander, ou groser. Normalman, nou bizin trwa pies, vedir pou kafann. Savedir ou bizin konn mezir ou grander, pou kapav kone eski sa latwal la pou kapav anvlop ou. Alor donk, mo konsey ou, si ou pe bizin kit ransegnman lor la, ou kapav get bann sosiete, par exanp, Sosiete Al Ihsan, oubien lezot sosiete ankor ki okip bann mayet, zot kapav konsey ou, me si ou anvi aste ou kafann, ki longer la, vedir, tisi, e ki kalite tisi, sa osi ou bizin kone. Ki kalite tisi ki bizin aste, ki longer, ki grander, ki larzer, e bazan lor ou gabari, sa bann dimoun la, zot pli exper ladan, mo pa tro konn sa size la, ki grander, alor ou kapav demann avek sa bann dimoun la, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Enn garson, so papa pa pe aksepte ki li marye, so mama pa pe aksepte ki li marye avek enn tifi, pourtan li kontan sa tifi la pandan 3 an. E zis akoz enn sel problem, tifi la pa ase kler. Tifi la pa ase kler, li preske mem kouler avek garson la. Li pe rod enn lapo blan. Alor, ki ou konsey sa belmer, de lapar de nou frer Sheroz? Mem soz, kan konplikasion depi mama, depi belmer, difisil pou fer konpran parski zot laz, parfwa zot laz, zot vinn borne, parfwa zot vinn teti. Alor, sa bann vie dimoun. Aster, mem parfwa arive nou trouv bann zenn belmer, zot kaprisiez. Parfwa zot kapav ena rezon osi. Parfwa zot kapav ena rezon osi par lexperyans de lavi. Parfwa arive, zot trouv zot garson, zot konn natir zot garson. Garson la finn al kontan tifi ki, dapre, vedir, mama la, li pa pou bon pou garson la pou devan, demin garson la pou al rod tifi andeor. Li depann sa. Savedir sa ki pou bizin fer, ou pou bizin fer enn dimoun vinn koze ek ou mama. Fer li konpran, fer li rezone. Fer li rezone. Alor, osi parey, ou pou bizin fer enn dimoun asize koz ar ou, eski ou pe fer le bon swa? Tifi la osi parey, parfwa arive nou bizin konpatib. Parski tan ki nou konpatib, li pou pli dan nou lavantaz pou enn lavi stab. Parfwa, linkonpatibilite dan kouler, li pa enn exizans sa, li pa enn kondision sa. Me selman tan ki ena konpatibilite dan maximum kitsoz, li meyer pou noumem. Dan kouler, dan longer, dan groser, dan stati dan lasosiete, dan ledikasion. Tan ki ena konpatibilite, li meyer pou nou. Me parfwa arive, linkonpatibilite dan ledikasion, dan kouler, dan groser, dan stati dan lasosiete, apre kelke mwa, apre kelke lane, ou trouv zot inn separe. Me li pa enn kondision, kouma nou dir, me sa, li meyer koumsa. Asize reflesi, eski sa tifi la pou bon pou ou? Sa tifi la, li bizin reflesi, eski sa garson la, li pou bon par laswit pou li, eski li pa pou trair li demin? Bizin koz ek mama la. Lerla zot trouv enn solision alamiab. Me sa ki pli inportan, ki bizin fer mama la konpran, se ke nou pa get laparans, nou gete eski enn bon tifi, eski li ena enn bon leker, eski li ena din dan li. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn montre pli meyer konpatibilite se din. فاظفر بذات الدين تربت يداك. Fer sikse avek selwi ki ena din, sinon to pou mord lapousier. Fer ou mama konpran sa, fer enn imam vinn explik li, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou met dibien dan sa desizion la, inshallah. Pran swin zot, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.